Kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna hkap tau hkalum la nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, Karai mungga hte sak hkrung lam hpe gaw gap la ga law. Dahpawt gaw, update byin na matu upgrade galaw ga, ngu ai ga baw hte jawm myit yu ga. Anhte computer lang ai ni, phone lang ai ni, ndai ni gaw software gaw amu galaw ya nga. Ndai software nkau mi gaw nhtoi masat ai, shaning masat ai, ladaw masat ai, dai masat ai aten lai mat wa jang, ndai update galaw ra, i, update galaw ngu, upgrade galaw lam rai nga. Shaloi gaw ndai hku n galaw jang e, dik lai mat wa jang, nhtoi lai mat wa jang, ndai software ni gaw bungli n galaw mat wa ai. Ndai zawn re lam ni byin mat wa ai, bungli galaw ding lanyan ai zawn re ni byin mat wa ai, n pri n yan mat wa ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha myit masin mung, software hte bung ai. Anhte a kata kaw na myit dat ai, mang dat ai lam hpe shinggyim masha ni gaw galaw ai re. Shaloi, anhte a myit masin hta e, maza rawng taw nga, law law nga mat sai nga jang e, anhte a myit ai lam ni, mang ai lam ni n hkrang mat wa ai. Myit ai lam ni, mang ai lam ni n hkrang mat wa jang, galaw shapraw dat ai mung n hkrang mat wa ai. Galaw dat ai bungli ni n hkrang mat wa ai, ngu ai gaw, nhtoi n tai mat ai. Masha ni a matu myit kataw hpa byin mat wa ai, masha law law hpe jam jau jaw mat wa ai, n kaja ai lam maga de law law byin mat wa chye ai re. Anhte byin mat wa lam hpe bai shadum nga ai lam ni gaw, lam amyu myu rai nga ai. Ya ndai aten laman gaw, Myen amyu masha ni a shaning galai ai aten, shaning galai ai aten ni, anhte January shata nga gaw mungkan ting shaning galai ai, Hkristan ni a shaning galai ai, amyu langai hte langai a shaning galai ai lam ni n bung ai, Miwa ni gaw, anhte shata man 2 hkan e galai ai, ndai Myen amyu ni gaw, ndai shata man 4 hkan galai, ndai ladaw galai ai ngu nan, anhte hpe shadum ai lam langai mi shabyin ai. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, ahkying aten ni lai mat wa nga ai kaw nang ngai hkawm sa nga ai, ngu hpe shadum nga ai lam re. Dai majaw, anhte ndai zawn re ai ahkying aten hta hkawm sa nga ai ahkying aten hta e, shaning nnan ngu gaw, ta e, myit masin ningnan ni hte bai hkawm na matu, anhte hpe shadum ai lam ni mung rai nga ai. Dai majaw, ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Dai majaw gaw, ningnan chyip tai ai, shabyin ai ngu gaw, Yesu Hkristu hta rai jang, ningnan tai mat wa ai. Anhte gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai kashu kasha ni, Hkristan ni rai ga ai ngu tim, anhte dinghta ga ntsa e asak naw hkrung nga ai aten hta, lani mi, lana mi, shaning mi, aten lai wa ai ndai ni gaw, hpa baw shabyin nga ta nga jang e, anhte hpe masha ningnan kaw nna dingsa de angwi shabyin mat wa ai, ndai zawn re dingsa shabyin mat wa ngu gaw, anhte a myit masin kata hta e maza law law rawng mat wa ai, n hkru n shawp ai lam ni law law chye myit mat wa ai, dai hpe n sharai jang, n shading jang, anhte gaw angwi angwi rai nna, hten za lam de mai du mat wa ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hta masha ningnan ngu ai, ndai galoi ma byin nga na matu gaw, mi tsun ai, update galaw ra, upgrade hkan galaw ra. Anhte upgrade galaw taw nga jang she, update galoi ma byin na, Yesu Hkristu hta update byin nga na matu gaw, anhte a myit masin hpe galoi ma yubak lam hpe myit dum ra ai, kau da ra ai, mai kaja lam hpe myit mang nna, galaw hkawm sa asak hkrung ra ai, Madu Yesu Hkristu hpe manoi ra ai, Karai Kasang hpe anhte a asak hkrung lam galoi mung kam hpa na, manoi let asak hkrung nga jang gaw, galoi mung update byin nga ai masha ni, anhte a galaw ai lam ni gaw grai hkrak ai lam ni matut na byin tai nga na re. Dai majaw, ya, dahpawt manap, wenyi myit n-gun atsam la nga ai, Yesu Hkristu hta hpunau ni yawng mung, anhte a myit masin hpe galoi mung, Yesu Hkristu hta update galaw nga ai ni, i, upgrade hkan galaw ai ni, byin tai nga yang gaw, Madu a nhtoi, anhte a ntsa e matut na htoi nga na re, masha law law hpe matut na lam woi lu na re, n-gun atsam jaw na re, ngu ai, dahpawt na mungga hte jawm n-gun la ga. Grai chyeju kaba sai. Nang ngai a matu, wudang ntsa hta, sai salat hkaw let, Madu Yesu hkungga tai ya. Hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngut sai, wudang ntsa hta nang ngut sai. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si tu hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit sa ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni rawt lu na, amu ngut sai, kam nga ga. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si tu hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit sa ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni rawt lu na, amu ngut sai, kam nga ga. Amu ngut sai, kam nga ga.